السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ رند، تو جوڑ ئے؟ برابر ئے، وش ئے، تگڑا ئے، بنند، بیا۔ وشیں جاگہے، یا گوات وش کشی۔ موسم وشیں۔ موسم وشیں۔ مارا پشتی ربڑی گوشتاں۔ ہاں۔ یہ بازاں پاری مرگاں۔ مرچی میں ارادہ چو کتا مشما تو درچکی ودا بوجا۔ اچھا۔ او پدا ماشاءاللہ شکاری مردمی ئے۔ ما تئی کرت کہ مشما مرچی درچکی بی۔ تئی دل مرچی درچکی لوٹی؟ درچکی، کشا شانتلی، کپوتی۔ بلے ما زانے، ما بلائیں بلائیں شکار کتا، ما سید جتا، آسک جتا، سیسو جتا، گوردگ، مرچی تو غریبی یا جستی آئی کہ درچکی جنے۔ درچکے، درچکے، آؤ۔ درچکا تی دل مانے، من تی دلا نہ پروشاں وڑا۔ مرچی منا درچک بوارے نا۔ ہاں، بلے درچک شی تام وشیں بھائی، ذائقہ وشیں۔ ہاں، بلے اشی کہ منی کرا مار چرئی گون نہیں۔ منا اچھے چیز کو چا چرئی دیما تیرے۔ ہو؟ ہاں، ما اس طرح آس جتا۔ ہاں۔ آس سے، او ہاں۔ مانے شکاری مردم، یہ ما جتا۔ او ہاں۔ او تر یہ کھو جاؤں گڑا، یہ تی۔ جانے، ٹھیک۔ شان۔ یک کو ٹکی کنتے، یک کو ٹکی کن، ادا چکی دے نا۔ ہاں۔ اے، بڈا کن۔ ہاں۔ آس کی دور داتگا۔ یہ یک کیوڑا۔ دو من گو۔ دو گو۔ بندوبست ما کتا درچکانی، ہاں۔ مرچی ہو۔ بس چار رہے ہیں۔ اچھا۔ دو گو۔ مرچی گڑا تو کوئے تو کا۔ مرچی گڑا تو اشکے درچک بار۔ واہ بھائی، زبردست۔ ہاں۔ ہاں؟ بچہ، ما مدام شکاری بیتگ، ما زیادہ آسک و سید جتا۔ ما زانا، مرچی زانا۔ منی چیز نشان ئے، یک ٹکے۔ ہاں، ہاں۔ ہاں۔ بس ٹھیک۔ ہاں، اچھا، تئی دل درچک لوٹی، ہاں؟ بچہ، رند ماشے ہمت کنے رویں، شتریں کہ نی مغرب بھی ہو، دبوج ٹیم بھی۔ مغرب بھی ہو۔ بچہ، زیادہ مزہ۔ ہاں۔ اندازہ سادی دوستی نانک بہ من دپ پوجا، یعنی دپ کمو تامدار بہ بی نا۔ دپ پوجا، دپ تامدار بہ بی، چی ہاں۔ بوشاں ادا چا؟ یہ آسک و سیدا یک کٹے۔ یک کٹے۔ کوئی پاچن شے جتا۔ پاچن، برے، برے، برے۔ بسم اللہ کا ہو، کہ درچک بیا ادا، ہاں۔ ادا درچک پدے۔ واہ بھائی واہ۔ ادا درچک پدے، درچک لیڈ ہوشاں ادا کپتگاں۔ تازہ ہی لیڈ۔ تازہ ہی لیڈ انتے۔ بچے سے درچک ہی نہیں منگائیں۔ او بچا، ما مدام شکار کتا، کوان یہ تے سید زبردست۔ جتا۔ او شکاری مردم شکاری آسکو ما جتا۔ ما لیڈاں پجا کاری۔ کہ یہ درچکے لڈاں۔ درچکے لڈاں، بلے تئی اے بند برابر۔ نوا، بند نوا، ٹیل چیز کتگا، ٹیل پنچ میل نمبری داتگا۔ 10 نمبری نیا، ہاں۔ یک چک بس یہ وڑ کر ٹکی بس مٹی۔ یہ درچک دا کان مارترا، او دا پوزیشن گرگی۔ ہاں۔ او، بیا۔ بیرے، بیرے کہ درچک بدا مرگا۔ او، بیا، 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 بیا۔ بیا رند بار کو بیا، جانے بیا۔ جاگے مورچہ کی۔ بھائی جاگہ بنائی تا۔ بلے، بلے، ادا بلے۔ ترا پترگیں کڈک توکا۔ اش توکا؟ او۔ ابے، اش توکو جاگہ کہاں؟ بابا، تو شکار دے نہ کتے، تو پتر۔ اش توکا۔ زانے شکاری شکار مردم ترا مور وری نا۔ بالکل، بالکل، پتر، پتر درست، اش توکا۔ درست، شانتو۔ پتر گندا نا، بالکل، آوڑا۔ بالکل۔ بلے دے نیمگو کنی کہ آو، بٹان نیمگا۔ انا دیما انگو کا، انگو۔ یہ ترنگو ہوا۔ پتر بابا۔ تو بابا، ادا ای بلائیں جاگہ، ای مردم تو ایوکا گے۔ مسکون بکنا میں لاگری او تو چون زنڈے، ای جاگہ کنگا نہیں دوئیں۔ ہاں۔ بھائی، ادا نشو پوزیشن گرگی ہے۔ اچھا۔ ہاں، یہ نیمگا۔ آؤ، یہ نیمگا۔ آسکانی آوازیں۔ آسکانی آواز ہے، آؤ۔ ڈنا جنی، چے دم داتگی؟ مرتاں۔ لنڈے نا، نوے بابا، شکار متر بشم، تی گوما نبی دا کڈک تو بتو جاگہ نہ کرے، بیا درا، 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 درا۔ دم تی گنتے بند بی، بیا۔ دا حیران ہے، ڈنا۔ بیا۔ کجام ڈیزائن کنڈے تو قبر با؟ بابا، ایوڑ شکار ہمیں وڑ کنا، ہاں۔ کڈا بندا۔ اچھا، کڈ بندا۔ ہاں۔ تو بنے، دمے دا بنے۔ ادا بندا؟ ہمیں دا بنے۔ ہاں۔ بلے چو بیٹا آپ کمو وشی پوشت سولے گٹا۔ یہ شکاری مردما چا تو زبرے۔ گندا ترا ایوڑا نا۔ اچھا۔ ہمیں دا، ہمیں دا، ہمیں دا پوزیشن بگیرو۔ کیا ہو؟ ہمیں دا پوزیشن بگیرو۔ شاٹ گنا کشنا۔ خبر۔ ہاں۔ درچکانی رام وہاں کو شو۔ برے، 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 تو۔ مدے پتہ مارو، برے، بیا، بیا، بیا۔ بیا، بیا، جلدی۔ گلاب بھائی، مرگ کے برے منی جنا۔ منی جنا۔ تو ہی جنے؟ ماں، مشی جھگڑا کشا ہو۔ یک چندی سے بلگی نا۔ ہاں۔ یکے سنگ سے چار وہ لگی مزانا۔ او، ہاں۔ او۔ تو جنے پیسرا؟ بالکل، بالکل، پیسرا من جنو۔ بلے من پیش دار ہو۔ مجھے نا مرگ ماں نشتا۔ ہو۔ وقت کی چا؟ وقت کی چا؟ برو، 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 برو۔ گلی ملی مچی توکا کن، لچی توکا کن بیارے ہو، بازاں۔ بتا چوشا درچکاں بگر۔ اے وارے لیڈا کپتگا، واشا درچک جا، شیا زام جا۔ اے مپتے نہیں شیے وا۔ گلاب بھائی بیا، گلاب بھائی۔ شالی درچک باز کپتا ہو یار، ترا کو من دوار آئی رہا ہوں، کارانے بارے۔ ارے دانتا۔ یا ادا ہو، اے چیا کپتگا لیڈ انت، درچکے داؤ نہیں۔ زانے رند گپ چیئے؟ ہاں۔ درچکا لگتا۔ ہاں۔ لگتی کہ لیڈ کتا دیم پا اینیم گشتا ہو۔ او۔ چکے تازہ لیڈ آنا اشکے نیا۔ تو زام جا بر، ما وا جنا۔ من جتا بابا، یہ لیڈ کتا نہیں، من کجے، چون کنا؟ درچکے جند کجے لیڈ کپتگا؟ اوڑے شری سر نہ لگتا۔ اے ہری لیڈ آئی تھی درچکے لیڈ نا۔ درچکے لیڈ آ، درچکے لیڈ آ۔ شکاری یا پیش دار تو، وزاں۔ تو زام جا بر، ما وا جنا۔ چار۔ ما بر تو بارے ما بجا پیش دار بارے۔ بیا۔ تو بجا پیش دار۔ نو۔ جام بارے۔ کجے؟ آرام بول؟ چار، بول۔ نشتا؟ آ تو چے گو؟ ہری سماتا؟ ہاں۔ چار، تو بجا۔ ہاں، پیش دار۔ مرگے بس کا، بس کا۔ برو بچنے۔ برو بچنے۔ برو بچنے۔ اے، بنا کا۔ بابا، بھائی۔ آنتر کار نہیں تو برو مرگا بچنے۔ مانا باور نہ۔ تو برو بابا بچنے۔ ترا چون گریوگا، چی دتا ترا؟ تو منا صحیح ہے جان۔ من نہ جتا بابا، من نہ جتا۔ تو گولی تئی دست جتا اودا رندا جتا، ادا درچکاں جتگی۔ ترا لگتا؟ ہاں، سر۔ بوشت، بوشت، مائی جندا کار تو بوشت، اچ نہ وشے، بوشت ہمدا بوشت۔ آہ! تو امیدیں باز کپتا، آوازے ہوں داتے، نہ زدگ مدنا۔ رین۔ رین۔ ہاں۔ ترا چا، برے۔ تر چون اس چو کے؟ درچکاں، چسکاں، نبان تانا منی گوما۔ او، آورت نکتا؟ من بازاں۔ باز لگتگا؟ چو، ہاں۔ زدگ مانے ہو۔ ڈوزرے لوٹی شن چس کنگا۔ برے، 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 برے۔ بیا، بیا، جلدی بیا۔ بیا، بیا۔ بیا، بیا۔ اے مت، اے مت، اے مت۔ ہاں۔ روچ کو سک باز آنا۔ ہاں۔ چادرا نہ با۔ ہاں۔ مارو، ہاں۔ کپتانا چی نا، باچکائی کار۔ باچکائی کارے؟ آؤ، برو۔ برو، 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 باچکائی برو، باچکائی کار۔ ہم تو کپتگا؟ ہما جاگہا ہو، باز آؤ، برو، باچکائی کار آؤ۔ درست کو نہیں، اتنا چونے۔ من نہ جتے، ترا موجے جتا۔ ترا سک لگتگی دنا؟ ہاں۔ کجے لگتا؟ او، ہونی وا۔ تو پت کجے؟ زمبادی گونی پتا؟ اللہ ہم اجا رچ پتا زمبادی گوئے تر ٹہینگی بر چونی نا۔ ترا مبر انگو۔ شریں، تو مزار ریٹی بس کم پتا حال مدے۔ مدے زار ریٹی پتا حال مدے۔ شریں۔ زار ریٹی دکان چیز بگر بوارو۔ تر پت جست کا نا۔ بگو من اچ نہ بچاؤ۔ شریں۔ سدیا بزو بر دکان چیز بر پتکے رمرو۔ چدا برو دکانا۔ ہمرا گار بلا۔ ہاں، نہ، دالا بدے۔ تو کجا شتگے؟ مچ ماسٹر تو دکان مان کنگا۔ بابا، آ چیز بل۔ ہاں۔ آ چیز۔ سجتے؟ او۔ تو؟ آ گونڈو سرگا رب ڈوک لگتگا مٹا۔ جتگا تو؟ ہاں۔ پیسہ، پیسہ کنگا، کار ہے، پیسہ پیسہ کنگا۔ سدی گون میں دبوج کنا گونڈو آتا تو زام۔ مانا جا کے گون شکار۔ تو ما، تو کر کے میں درچک بجن مگے بجے تو دبوج۔ برو باچکائی کاراں۔ ما چون بکنا؟ منا چون نہیں، من کسے تو دام جا۔ ہاں، رچے چار گئے۔ بابا، اے درچکا یل دے تو اے بلائیں، اے گونڈوکیں درچک کت کا ہچ چکے۔ یکے مئے روچے گندگ و بلائیں لاپا، کدا ہمیں دہ ڈرم بھی گندگ، مشک نا زمباداں لوڑا۔ بلے، بلے، اشی بلے۔ لاپ چلوکانی درچکے دمبا کپتا۔ نو اے بلائیں تو گو اے لاپا، تر اے درچک چے کان؟ تو برو سوسے نائی بور، تر اے درچکاں رمضان تو جانے حقاں زورے۔ نہ، صحیح گوشے، جندی چکے۔ تو انچکے چکے نے۔ او تو چکے۔ ہمشی واسطہ چرئی، چرئی۔ پنچ تیری، دہ تیری، ما، ہفت تیری۔ ما حیران آں۔ لاپ چلوکانی، کڑک، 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 درچکے دمبا کرتے، درچک کرتے ایشے۔ انی ترا گونڈے سنگو کے لگی چنچو ترا توری۔ توری۔ اے بلائیں چرئی کیچے زبر ترا چنڈی، زبر۔ ساداری حق دا۔ بزا کجا چی کے دانی چنگ ورگا۔ اے درچکا نیلا، اے تو زانے، اے مشک لاپاں یل دے۔ ہاں۔ جند روزرد بھی گائیں۔ او، یہ میں علاقہ زیبائیں۔ او یار۔ کہتے ہیں نا اے؟ کہ مجاں، بلے میں علاقہ زیبا بھی کہتے ہیں۔ بزگ بلے انگو وات نہ کما جنگل چی جنا گاڑی نو کنا۔ دابو ٹیم پہ ترا گپا اجدا درست کا یلا دے میرے ترا سیدے جنا دیا۔ پکا؟ پکا ترا جنا دیا۔ بیا، ہاں؟ بیا۔ میں درچکے تام میں چیز، میں چیز تو دے تام دے۔ بیا، درچکے مزہ اللہ کرتا۔ بلے آئی ورا۔ کرنے؟ گوشت، گوشت، گوشت۔ ادا پوزیشن آ بگے۔ ادا؟ ہاں۔ آسکے دیم ظاہر نکل پاد، ہاں؟ ترا وہ پادا چکاری تو پدا برو آسکا بچے۔ ہاں؟ ہاں۔ لگتی بھائی۔ برو بچنے، برو بچنے۔ آتے ہی لگ گئی۔ ہاں۔ چار، آرام۔ من لوگ سرک جائی آرائیں دا آس۔ لاگا پسوری۔ اور۔ بیا، بیا، بیا۔ بیا، یک۔ ادا، ہاں؟ ادا مکتے بیا۔ ہاں۔ ترا انت دا، نی دا آ راستے۔ بابا ترا اللہ عقلی، ادا من تو درچکے جان نہ کوئی دا آس۔ مجھے ادا یہ آس کو سے۔ من جاتا خیال میں پکوڑے دانے کے بجے دبو جو مشتنا شسترا۔ بر دبوجی کنے۔ ماشا شکی آئی نام درچک ما نوا۔ ہاں۔ آسکی جاگہ سے ہرا چکر رہا۔ اللہ۔ ما سائیکل تے شکاری مرد میں مت تاری پیش کو تا سچے بازار کی تاری۔ برے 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 کار مت کر برے برے برے۔ برے آں برے دنیا دی مانی جا برے برے برے۔ اچھے۔